Otavalo informa. Municipio uku, shinallata Ministerio de Inclusión Económica y Social ukuntin shuk hatun proyecto nishkata shinamunakun, maykankuna mana rimay ushakkuna, mana uyay ushakkuna, shinallata mana ali chakita charik, mana ali makita charik, discapacidad nishka unkuywan mashikunata llankak ukupi churankapak. Kay llaki unkuywan mashikunataka ashtawan yachachishpa shamunakunchik, paykunata hatun llankak ukukunapi churankapak. El nuevo módulo consiste en una capacitación en asistencia de servicios. Lo que esperamos de este módulo es que los chicos se integren el conocimiento de la capacitación en asistencia, tengan una mayor amplitud a las personas, se integren con las personas y sepan desenvolverse en el trabajo. Universidad de Otavalo ukumanta yachachikkuna minkay tukushka kan kay hatun rurayta paktachinkapak. Kay yachakuy kipaka shuk psicóloga nishka yachak mashimi yachachishpa shamukrin kikinllata kuyarinamanta, ñawpaman pushak kankapak ashtawan yuyaykunamantapash. MIES ukunti pakta paktami kay ruraykunataka paktachimushun llankak ukukunawanpash rimarishpa. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik. Publicidad autorizada por el Consejo Nacional Electoral, código 75.